Тамбов-гӀалахь йолчу дуьненаюкъарчу Нобель премин информацин центр компанин куьйгалхочо, Оьрсийчоьнан Ӏаламдовзаран академин декъашхочо Тютюнник Вячеслава хаам бина, Нохчийчоьнан куьйгалхо Кадыров Рамзан хьалхатеттина Нобель машаран преми эца аьлла. Амма оцу кепара хаам бац кхин цхьанхьа а Ӏорабаьккхина. Ас ца теттина иза хьалха, ас сайга кхаьчна информаци яржийна, норвегаша теттина иза хьалха. Бакъонашца а догӀуш, хьалхатеттинарш къайлахьош хуьлу, ах бӀе шо даьллачу бен ца бовзуьйту, элира Тютюнника оха шега деллачу хаттарна дуьхьал. Оцу юкъанна Тютюнник Вячеслав тешна ву, Кадыров цкъазза къовсамна юкъаваларх Нобель машаран преми яккхалур яц цуьнга бохучух. Цкъа хьажарх тоьуш дац, 120 шера чохь масех бен вац иштта атта чекхваьлла, боху Тютюнника. Оцу юкъанна дагадаийта деза, адамийн бакъонаш Нохчийчохь дуккха а шерашкахь хьоьшуш хилар юьхьар а оьцуш, Кадыров Рамзан дуккха а пачхьалкхаша кепа-кепарчу санкцийн тептаршка язвина хилар. Стамбулехь зазадоккху беттан 21-чохь сарахь герзаш а детташ вовшахлетта нах лазийна масех нохчо, велла царех цхьаъ. Дов иккхина, хьостанаш бахарехь, ахчанан декхар бахьана долуш гуьржашний, нохчашний юкъахь. Гуьржийн агӀоно шайца ахча дӀадеха кхайкхина хилла Хусейн Слепой шех олуш волу тутмакхийн эла Ахмадов Хьусейн а. Герзашца леташ вийна нохчо Ӏабдулмалик. ШолгӀачу нохчочунна, цуьнан цӀе Хайрулла ю, еза чов йина. Билгалбаьлла боцчу хаамца, герз кхеттачу гуьржех цхьаъ велла тӀаьхьо. Еза чов йина чохь дов иккхинчу ресторан дена а. Израилан кхерамзаллин кхеташоно шайн пачхьалкхерчу бахархошна кхераме ду Нохчийчу баха. Цигахь царна терроран кхерамзалла яц аьлла бина сацам ца тайна Нохчийчоьнан куьйгалхочунна Кадыров Рамзанна. Цо хьоьху Израилан цхьана а кийтарлонех ца тешар, ткъа кхерамзаллин кхеташоне доьху боцуш болу нохчийн террористаш буьйцуш халкъ кхера ца дар. Оцу хьокъехь Кадыровс яздина шен телеграм-каналехь. Дагабоуьйту оха 2018-чу шарахь баьржина хилла хаам. Израилан Ӏедал дагахь ду лома жуьгтичух Кардашов Алексейх хилларг талла аьлла бара и. 43 шо долу дагестанхо жуьгти Кардашов Алексей вийра 2018-чу шеран аьхка Нохчийчу вахарх.